siagang Na'bita. Nipasigappami Halimah siagang amma'na Na'bita, deal nipasusui. Bayangkan, jamaah, bagianna Na'bita anjo ri kairia kosonga. Ianjo nibayarrang ri amma'na. Yang kanang ana'na Halimah pata. Anjo Na'bita punna nipasusu ri kairi sannang. Padahal anu kosong. Sannang-sannang. Tena le'ba' ngarru', tena jallo-jallo. Punna nipamai ri kanang, amussa-mussara. Ajallo-jallo, ngarru'. Padahal logika, ri kanang harusna sannang, ka nia' bonena. Ngapa na punna ri kairia sannangi? Punna nipamai ri kanang, angngarruki. Ternyata nasareki pappilajarang anjo ri kajarianga. Na'bita nampai ana' lolo, nateai punna teai bageanna. Kamana pemporo anjo ri kananga ka teai bageanna teai. Mingka manna tong kosong ri kairia ka iami anjo le'ba' nibayarrang ia tommi hallala' ia tommi. Jari pappilajarang anjo ri katte. Angkana teako punna teai anunnu. Anunnu tommo. Mingka kamma-kamma anne kicini'mi umma'na Nabbia. Manna anunna taua nakana anunna. Ka anungku anungku memangji. Nabbi nampai ca'di-ca'di, natea susu punna teai susunna. Ha? Bageanna tompa. Bedami kamma-kamma anne umma'na Na'bita lusuruka. Assala' muntulu'ja. Nauzubillahi min dzalik. Angngapa nakamma anne ummaka, karena tenamo nale'ba' naurau-rangi antekamma Na'bita riolo jari conto. Na'bita teai punna teai tong anunna. Manna poeng nakana bajiki ka tena nahallala' ri ia teai. Manna tongi tena bonena ka ia tommi hallala' ri ia, ia tommo naung nakasannangang nakasukkurang. Dan akhirnya apa yang dikatakan anak muda akan indah pada waktunya. Punna wattunna tommo, insya Allah tidak akan kemana itu rezeki. Ngape kale'bakkanna? A'giling injo kairia, rassingangangi na kanang. Iamintu kasa'barranta, jari injo dalletta, di, kupauangki antu. Punna sikiddi mantonja dalletta sannang. Sabar. Punna antu narapi mantong wattunna jai dalletta, jai kale-kale antu. Kamanna tu kitungi ulutta punna tena mantongi wattunna. Tena. Antu dalle' ka anu niatur to. Iya, sa jai kucini' ke'nanga anne, sangnging ero' napassa nai' dalle'. Nampa punna nipassa tu gassing ammanraki to. Iya kan? Karena gassing nia' tau tenamo najampangi hallala' arang, yang penting kitte ri nai' dalle'. Kan ero'ki napassa, Pak. Padahal sa'barako di naung. Ka punna paeng dalle' sike'de' tonna, ia tommo nikasukkurang. Narapiki wattunna tu sallang nai' kale-kale. Ya gila. Nakana kappa tena nanai' ustaz, punna tena nai' dalle' ni kau naung. Anre kalimu ka mateko. Jari tenaja lagi kulle putus asa, Pak. Punna tena nai' dalle' katae naunnu junia. Iya, pokoknya kamanna ero' kita dalle' ka punna tae wattunna. Lebih bagus kita bersabar. Insya Allah, Na'bita cini' sabbara'-sabbara' anjo ri kairia tiba-tiba takkala rassi sanna' biasa. Dan itu memberikan kita pelajaran, jamaah. Oh, jamaah. Lanjut. Kemudian, pelajaran apa lagi yang bisa kita ambil dari kisahnya Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Baginda Rasul adalah manusia yang sangat menjaga perasaan orang lain. Anjo Na'bita najagai mantong tau perasaan. Jari anjo Na'bita punna napikkiri memang mong kana siri'-siriki kapang anne punna kupakamma anne. Apaki nakana sallang punna pakamma anne. Napikkiri Na'bita. Le'baki injo caritanna Na'bita sebelum ngasara. A'nassa-nassai sahabaka kammanjo nia' accaengki nia' ammempo nia' ammenteng. Nampa Na'bita anne sementara cari-caritami. Sementara carita Na'bita, nia' mamo anu rasa, natena nilangngere' ri sa'ranna. A'rasai, mingka tena sa'ra. Kira-kira apa biasa injo rasa nampa tena sa'ra? Attu'. Attu' nicokko-cokko. Nampa nicokko. Kade' nicokko tommo injo rasana. Ka sa'ranna. Jari tena sa'ra, mingka rasa. Jari injo wattua sahabaka, najempangi ka'murunna. Cini' ngaseng ri Na'bita jempang ka'murung. Anu Na'bita naara' tonji. Tapi Na'bita tena jempang ka'murunna. Kana-kana sallang, punna kujempang tong ka'murungku, pila' koripi nakasia' anne tarattu', kana, "Oh, naaraki Nabbia." Jari, je tarattu' kan, tena tonja naero' marasa kana tarattu', kana marasa tena naaraki Nabbia. Kana Na'bita tena najempang ka'murunna. Jari injo sahabatta, tarattu' ka tea tongi mangngaku, kana nakke tarattu', ka tenaja naaraki Nabbia. Jari sia doa-doai. Artinya jangan kali tahu. Jari, iya, nia' doa itu. Karena manna Na'bita jawab, berarti kayak kayak singa tuh. Siri'-siri' punna kayak singa. Nah, tiba-tiba bangmi lalang Bilal. Allahu Akbar. Mintu minne Na'bita. Nampa nakana, "Inai sumpaeng nganrea daging unta, nakana sumangalle je'ne' sambayang motere'. Geseraki je'ne' sambayangnu." Jari injo mae ngalle je'ne' sambayang, jai. Kade' kale-kalenaji nia' tarattu' mae ngalle je'ne' sambayang. Iya, bisa di media sosial, kan? Kau dulu di pale. Hebatna kapang ri Facebook ka dikisi. Apa lagi na sering sih di masalah ranting hati ri Facebook meru. Iya, Pak Rimba. Najakko-jakko orang peniara. Artinya kata apa? Anjo wattu anak kita najagai injo pasiri-siri aja terus. Jari rua tallu nangalle je'ne sambayang, tena maunia situru'-turu', karena nentara kapara bisa. Toh, anjo pole pangalle je'ne sambayang, sijanjang. Iya, nentara. Kita nyata-nyata gara-gara tuh, tahu apa? Lagi sama saja. Artinya kata apa? Bayangkan batina dicakko anjo wattu, kan? Gara-gara attuji nicakko, nanjo tau nganreang daging unta, mulai tena nanjari je'ne sambayang. Gara-gara tu tarattuji nilindung. Jari kena nelloa pattena disseng kena tarattu. Allora, di. Coba bayangkan, Nabi kan? Coba kaya, sangkina nenno. Kasih-kasih tu main pakai. Memang tu nero angan itu. Kasih tu main jalan tu main cek-cek, kamu jangan di bakal jabak tu, Pak. Kerja bakti kita kecek-kecek kamu tu mae, nangkasi to tidak pura-pura ni di muni patang salua. Tena no rai kana suara tena bini jai parang kana. Na pale ko kerja bakti yang mente-mente pulang tu becek. Jadi gue kata ini ki, Pak. Kata tomo. Mau pengen geger dulu ngeri. Apa terus? Woi, mati sini kita pun aja ini. Kita sini kita jaga kurian lah. Nakana bajikanna mange mate punna kamma ri pangasuru tompo, dan kan. Iya, toh? Kalau saya kata, "Uh, apaan nih, sebetulnya?" Di kau tompo, sini, ki. Punna ero' kau pengen lindungi, ammente kau naik nampa sara-sara kau kanjang-kanjang, nah. Kana jira keluar, eh. Letiki dan dingin. Ammente mau nyamama kau sendok, nah, kau cengkesan. Negara ngamen, negara ngamen. Kau main. Iya, artinya kata, "Oh, tahu gua kamate sini ini pun ada itu ini." Kenapa jadi? Coba. Ibu, oh, Ibu. Kenapa gitu menyori lima si parurungan ngana kagak sakkulu, Ibu, kagak sintong mungkin dia marah-marah rasanya panas. Dia nanya kancing gak berdendeng. Ya. Gak tahu apa, bau-bau atau sementara capinjo, bukan, "Angapami rasanna ini?" Iya, hati. Kamu masih rindu gitu. Kamu mantau. Gak enak, minta kamu buat sanging. Siti, sanging siti, ya. Tayang di pasaran, kenapa-napa balli Rexona. Pasti balli tawa, tak kasih tiang nangis pun Rexona kasih tawasa'na. Kasih rokok minta mah. Apa nih, kemana dengan balak? Karena paket, paket. Nagana cimoli, nagana tea' lo, lima bayar. Nagana kiri, nagana agam baji, ya pake deh. Ya, pasti balik, nagana oh, ini kiri, nggak kali pak nara ipatu. Kira-kira waktu nyori sagana, nagana ngapami rasanna? Jadi, nak, saya kan dulu, kan, ya, sakkulu. Iya, menyebelah gitu, rugi punya Nabi kita, saya mau najak pakai serang. Toh, apa kan kasih tahu nenek Bezir? Kau bawa mau kau juga sempat Bezir. Cakila dulu kamu. Deh. Jamaah. Ini betul-betul tak mau. Maulud. Tak mau dulu. Itu Nabi begitu dulu menjaga perasaan orang. Pammatinna injo Nabita tena nangai sisala-sala ya Pak, sabar lagi. Kan itu tau buta biasa nasuai Nabi, nampa inni tau buta ya kalau protokolerna injo, anu, protokolerna injo Quraisy kan pau-pau terus, kan anjo Muhammad tukang sihir, anjo Muhammad anjo paballe-balle, anjo Muhammad anjo patipu. Iyami inni tau butayya, salah, inni ri pasara ammempo, pasti sanging Nabita nacalla-calla, jari injo tau maloa na lanjut ngasih. Nampa inni Nabi, tassengngi Nabi kami soi roti punna wattu panganreang. Nisoimi penroti ri Nabi, na nakana jama poeng, "Teako sibuntuli Muhammad, anjo Muhammad patipu, anjo Muhammad paballe-balle, anjo Muhammad rutuni kanana." Padahal Nabi tena soi. Nabi hanya tersenyum. Nakana, "Nek, kana kamma katena naciniki, tanassengang kana nai nikana Muhammad, pasal tau mekkana." Nasoi mange. Eh, pagi na kare. Iyo, kare. Tanai ni kallang-kallang ini. Nasoi. Iyo, kare. Punna poleng tong nitulungi ri Pak Desa. Mana Pak Desa nipakabiri-birisi' punna nia' bantuan dan lain-lain. Nampa nupauang kana supaya pila' sanna' tena pakabiri-birisi'. Bapa' manjang. Nia' tau manjang attai dallekang ballana Nabi atau pallang tuka'na. Nitai pallang tuka'na, nierangi kanre jawa nampa nakana mae ne antu oko. Solanna nugassing nai' tittiri' numanu sila jambang dari amana. Jari injo taua simpati nakana ikareng apa anne tau nama' baji'-baji' kamma. Iya, kamu tiba desa. Dari mana anne tau nipakabiri-birisi' ri desayya? Nia' bantuan iapa riolo. Ayo, ayo. Kau riolo supaya ikau paling nipakabiri-birisi', tidak perlu birisi' semua. Sanna' itu pada sanna' sekali dia paling baji' salah yakin. Ada mana paling ngali kutong munak kira-kira bilang ada dari Pak Desa. Si kamang pakai tuai kuna enak kira dulu di bantuan. Untuk depan tempat sampah tuh yang palangeri. Ini teknik-teknik Nabi dulu, mengajak orang masuk Islam. Masuk Islam. Bayangkan gara-gara nisoiki anne tau butayya. Nacalla-calla Nabi, natuli mange nisoi. Na gara-gara iaji anjo naassemmi angkana anjo paeng ansoia sikamma Muhammad. Nantama Islam. Kapunna nipikkiri' sahaba'na mange poeng Nabita, Abu Bakar. Anjo Abu Bakar, mae ri ana'na. Anjo ana'na Abu Bakar, apa tu? Apa betul kuruna? Nah, anjo Abu Bakar, nia' ana'na nibaineang ri Nabia. Nah, iaminne bainenna Nabia paling loloa. Aisyah, nah, kammaminjo Aisyah. Kira-kira dia ono gampang bayu aja itu dengan Aisyah. Aisyah, Aisyah itu anaknya Abu Bakar. Ammoteranga Nabita, maemi anne Abu Bakar ri Aisyah, nakana, "E, anakku Aisyah, eroka' akkuta'nang, Nak. Nia' kanjo biasa nagaukang buru'nennu kabajikang, natena le'ba' kugaukang." Nakana tommo Aisyah, "Ih, tenamo kapang antu panggaukang baji' ibadah nagaukang buru'nengku natena kigaukang, Bapa', kacuali se're." Nakana apa anne se'rea? Nakana, "Nia' antu tau buta biasa nasoi ri pasara'. Iamami anjo tena le'ba' kigaukang. Tau buta biasa nasoi ri pasara'." Nakana Abu Bakar, "Ih, punna kammantu na' anne laoa' mae tong ansoi. Ka teaa' anjo angkana nia' gau' baji' nagaukang Nabia ri paranta tau natena kugaukangi." Mae tommi Abu Bakar ansoi, naboya anjo tau butayya. Nabuntulu'. Nah, iaminne kapang tau buta. Maemi nasoi. Sementara nasoi, ada kebiasaan tau butayya tena lamminna, Pak. Tuli mappote-potena. E, teako sibuntuluki Muhammad. Muhammad paballe-balle. Jari anne Abu Bakar emosi. Anne Abu Bakar, punna ia kalenna teru di mata. Namulai tena jana jallo yang kanjo rotia nasassa'. Betul kan aku ino boleh. Jadi dia kamu kayak balik. Nakana, "Inai kontu." Nakana, "Inakke biasa ansoiko," nakana, "Tena kammanjo." Kontu anjo biasayya ansoia', pila' sallo nasoia' pila' lumu' gitu. Ikau tena. Besar benar jenis. Emosi to, emosi. Nanu bunuh, ah. Nakana Abu Bakar, "Kamma tojeng. Teai anne biasayya ansoiko. Inakke minne sahaba'na." Nakana, "Kemae biasayya ansoia'?" Nakana, "Tallung allo laloa ammoterang. Matemi." Nakana, "Ikodo, tenamo antu namae nasoia'?" Nakana, "Tenamo, eroko ngassengi inai ansoiko?" Nakana, "Inai?" Nakana, "Iaminne silalonna nucalla-calla, nawallei kupassassaki bawanu." Nakana, "Inai?" Nakana, "Dialah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampaki sadara' tau butayya." Nakana, "Sallokumo paeng nasoi." Setiap nasoia' pateku pakkanai, pateku calla, natuli mange nasoia'. Nakira namminta pammainna. Makanya orang buta itu mengatakan, "Wahai si fulan, ajarkan saya bagaimana masuk agamanya Muhammad." Jo, bayangkan, Abu Bakar anne tau hebat tonna, sempat emosi. Nah, dia kalenna betul dicari. Nah, coba bayangkan. Jamaah. Oh, jamaah. Ye. Lanjut. Lanjut. Jadi itu pembelajaran kita dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi juga bisa menjadi teladan dalam kepemimpinan. Nah, kita. Bas kede duduk. Kede duduk mana? 5 menit lah. Misalnya, Pak Camat, Pak Desa, Pak Bimas, Pak Bani, Pak BPD, Pak Dusun, Pak Dusun semua ya. Bagaimana dulu Nabi itu punya karakter kepemimpinan, menjaga supaya ketika ada masalah dibawa bisa selesai masalah tanpa masalah. Kan biasa tonji nia' selesai masalah tapi bikin masalah. Bikin masalah. Selesai masalah tapi paling masalah baru. Nabi memberikan solusi dari masalah tanpa masalah. Ya kan? Sama tong kapang anjo pegadaian? Apa anjo pegadaian ini? Mengatasi masalah, menambah masalah. Kan itu anu. Mengatasi masalah tanpa masalah. Nah, Nabi selalu memberikan solusi tanpa bikin masalah baru. Le'baki tallang Makkah riolo, Pak. Le'baki tallang. Tallang Ka'baya. Le'ba'na minne tallang Ka'baya. Nah, nibangung mo Ka'baya. Nah, sementara nibangung kerja sama semua tokoh-tokoh yang ada di Mekah itu. Kamma pimpinan-pimpinan genga, kan riolo ri Makkah pasti nia' genna taua. Artinya ri Makkah riolo, Pak, punna kamma anrinni nakke tong kamma paling pore karenang, pore mancakku, pasti akkia tong tau mae jari anggotaku, nakke ngajari baca, jari gengku injo. Pokokna nakke tong sangkamma kamandang geng. Jari injo nia' tonjo mae tau naangga' tong kalenna, karena iaminne barumbunna tumbusu misalna. Nia' tong genna injo. Punna lautnya ikana campalana bentang, nia' tong genna injo. Artinya riolo taua inai paling borro pasti nia' genna, Pak. Ri Makkah. Jari borro-borroangi taua riolo. Paling borroa nampa nia' poeng doe'na, injomi riolo pasti jai pengikutnya. Ah, nikio' ngaseng injo kepala-kepala genga mae ambangungi ri Makkah Ka'bah. Le'ba' injo nibangung Ka'baya. Nia' se're nipasisalai. Ampadongkoki Hajar Aswad. Nikanamo inai baji' ampadongkoki, kereanga kepala geng paling dihormati. Ia kana ngaseng nakana, "Bosku." Anjo geng se'rea nakana tong, "Bosku." Akhirna eromi passiba'jiang anjo kepala geng, karena nakana passiba'jiang, inai paling panrang karenanna. Tapi Nabi muncul sebagai tokoh masyarakat. Karena Nabbita injo waktua nampai 35 tahun umuru'na, tenapa na jari nabi, Pak. Tau biasa inji. Artinya kata Nabbita injo waktua, tenapa jabatanna. Dia belum nabi, tapi nia'mi Nabbita. Nakanamo Nabbita, "Kammanne, teamako a'besere'. Kalian jangan berdebat." Niputuskanmi mukopi nanipadongko injo Hajar Aswad. Muko. Nakana, "Antekamma carana?" Nakana Nabbita, "Inai bari'basa paling tittere' nia'. Pokokna inai paling tittere' nia' bari'basa, iyanjo padongkoki." Sepakat ngaseng. Ternyata bari'basa paling titterekka nia' Nabbita. Jari sesuai keputusan, paling titterekka nia' ia ampadongkoki, Nabbita. Tapi Nabbita, supaya tena pasisalangi rawa, napadongkoki sorbanna naung. Nampa napanaiki Hajar Aswad ri sorbanna, nampa nakio' ngaseng intu kepala genga mae naangka' injo birinna sorban. Jari sinampe merasai kana ia injo ampadongkoki. Kammaminjo batena Nabbita menyelesaikan masalah. Tenamo tau na'besere', karena memberikan solusi semua merasa dia yang letakkan Hajar Aswad. Kammanjo dahatna. Jari Pak Dusung, punna nia' wargata bermasalah rawa, teaki rolo ri Pak Desa. Katte rong, ikatte rong. Inai tu sisalaya. Nagangi inai balinna ya. Pasibuntulu'rong ri ballatta. Ngapa kontu, Na'? Punna nia' anakka. Ngapa kontu, Andi'? Punna siratangi andi'. Teako de' sisala-salai, siri'-sirikku ri Pak Desa punna nassing. Siri'-sirikku de' ri Pak Desa punna nassengi, karena sisala-salai wargaku. Punna teai niamankan ri Pak Dusung, nampapaki angngerangi ri Pak Desa, ka nabantu Pak Desa. Nyaman begitu, Pak. Ah, Pak Desa, amankan tong injo punna nappala' bantu Pak Dusung. Mingka teaki katte tonji kale-kaletta, Pak Desa. Libatkan Bimmaska sagang Babinsaya. Supaya apa? Menyelesaikan sengketa di bawah, ada pihak keamanan. Jangan pernah mengulang sesuatu yang pernah terjadi di luar, di salah satu desa di Banjar dulu. Lama mi, tapi terjadi sengketa pohon, diamankan oleh Pak Dusun, ternyata sa'ring tau badi' ngaseng naamankan. Sibambangi dalam, nakana Pak Dusun, siakur, sipasigalian tonji. Jadi yang meninggal dua, yang masuk rumah sakit tiga. Ya, rumah sakit yang pertama kita dua, yang pertama di Tanjung Puas ini. Lanjut. Jadi yang dijaga itu kammai. Insya Allah, mudah-mudahan kepemimpinan Baginda Rasul dulu memberikan contoh keteladanan kepada kita semua, supaya kita lebih ke depannya lagi menjadi lebih baik sebagai pengikut Baginda Rasul. Saya kira karena sudah 11.30 lewat, sudah hampir masuk zuhur. Terima kasih banyak undangannya, para panitia maulid, Pak Desa, kemudian seluruh panitia terkait, Pak Sekdes yang nelpon saya. Luar biasa Pak Sekdes kita ini. Pak Sekdes ini rasa bupati saya lihat juga ini. Potongan-potongannya ini luar biasa. Tapi aman itu jadi Pak Sekdes daripada Pak Desa ini, Pak Desa 6 tahun dipilih lain lagi. Mingka Sekdes, ya, insya Allah. Sekdes seumur hidup. Iya, insya Allah. Dan seluruh jamaah yang sudah antusias hadir walaupun panas rasanya, saya rasakan di bawah panas pasti. Tapi insya Allah biar panas, Pak Imam tidak membayar bilang. Sa'ring tongki gara-gara lokang begini lari. Tena ninggappa pabaya'. Jadi terima kasih banyak sekali lagi atas undangannya. Saya UAS Lawang mohon undur diri. Cukup sekian tugas saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.